Aushlu. Diparti sh-deadi luna, videala-ljei si mpartã, mushatã ca icoanã. Pri un pizulj la poartã, dipusea narga totlu, aush dit veaclja banã. Cu percea lui alghitã, tãcut shidzu. Sh-din dzeanã fluieri duruti loarã si plãngã tu amurdzitã. Ca undili di amari curmati s-arãsunã. Sh-cu nãsi plãmsi sh-totlu. Sh-io lu ntribai s-nj-aspunã: „Fluierli, tsi li doari di vearsã shi totuna ahãnti lãcrinj yii?” „Nipoate,” dzãsi aushlu, „s-ti fats tini ma mari shi atumtsea va si shtii.” Di cãti ori apoia tritsea cãrvãnj sum casi, sh-tu ploi, sh-tu noptsã greali, dzimãnda lui jiloasi, ca suflitli atseali tsi sh-caftã a lor nãdii, eu lu ntribam aushlu: „Cãrvãnjli, tsi li doari?” „Nipoate, s-ti fats ma mari shi atumtsea va si shtii.” La noi videam niveasti sh-bãrbats cu plãnti dzeani, videam cum mor ficiorlji, sh-cum altsã fug tu xeani, shi-nj si pãrea, moi, toati ca nishti lãi ciudii, di lu ntribam aushlu, ma nãs nj-grea: „Nipoate, s-ti fats tini ma mari shi atumtsea va si shtii.” Pri muri a noastri cordzã s-umplurã di arudzinã, luiti fãrã domnu, shi un brats nu avea s-li minã, s-li ascuturã dit somnu cu bratsãli giuneshti, sh-io lu ntribam aushlu, ma nãs uhta: „Nipoate, s-ti fats tini ma mari shi atumtsea va s-ducheshti, cã anj arãi nã loarã, sh-ahãntã, ahãntã jali, s-astinsi a noa cãntarea sh-anamea di altã oarã, noi him mintita spumã, cãlcats, bãtuts di arali, fumealji, sh-vatrã, sh-numã, s-dirinã di-avãrliga, nipoate, cã nu-i vãrnu s-nã tragã adzã cãshtiga.”